Kristu bøng vdung taq kèní shúngshì we nvmchv̀ng rì, dvnì rø dø we gvray dvbù mungkà Mati lèga 14 dø 1sì kèní 12sì yv̀ng Yohan vgō tut ò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Herod nø angnv̄m pè Filip ò angchø̀mè Herodia kà lú rvt nø, wemè nø gvray mvdv̀m taq gø, gvray ò tvrà taq kèní gø, døngman we tvrà taq kèní gø, vsv̀ng mvdv̀m gø mvdøng mvman we màshvla we bvnlì íe wa nø tìlupsì shú pè Yohaní shø̀n ò rvt nø, Yohan gaq mvshúngshì nø shvt mvyǿ rvt nø, Herodí Yohan gaq tung yv́ng zv́ngò wamekà yamukà taq kèní shá lúnshìe. Lvngdø̀m nø Herod nø angó gvl we angní vhø mò rvtø̀ taq Herodia ò angcè mè shvlv́mshì we kà shúngshì rvt nø, vsv̀ng mvdv̀m yv̀ng Herod nø dvgv́mshì we tvrà v̄le. We dvgv́m kà taq kèní lvngdø̀m tìlupsì shú pè Yohan ò vgō kà tut ò. Wedø tutlv́m dvpvt vmíng vkv́ng gø Herodí zíò wamekà nøngmaq dvdvm lúnshìe, shá lúnshìe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø Yohan nø gvray ò mungkà, gvray ò døngman we tvrà dvpvt, gvray ò tvrà dvpvt cúnshì we, gvray ò kà, gvray kà dvtanshì we kàtutù shú pè íe wamekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá Herod nø mvgvm pè kà, Satan kà dvtanshì we tvrà íe. We mvgvm pè Satan ò bvnlì yv̀ng vbá we vsv̀ng rì nø Herodia nvng angcè mè gø vbáe wamekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vnísì yv̀ng nø mvgvm we Satan rì nø wedø mvgvm we màshvla we bvnlì yv̀ng nøt vlǿmshì we tvrà v̄le wamekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yohaní waò shø̀n ò cúnshì we døngman we tvrà kà gvyaq ò dø wa lv́ng dvpvt Herod koqkv́m pè nvng Herodia nvng angcè mè rì nìnø nøt vlǿmshì we tvrà v̄le wamekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Jø̀ngjǿng nø nøngmaq nø gvray ò angcǿngcè rì nø døngman we tvrà dvpvt, shvla we tvrà dvpvt wa nøt vlǿmshìlv́m dvpvt íe wamekà dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcǿmsì yv̀ng nø Herodí Yohan kà shvt ò, gúngshà shvt lún ò ínìgø Yohaní shø̀n ò waò døngman we tvrà nvng angó pvlàcè kà shvt mvlún ò wamekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wemè nø Satan nø gvray ò døngman we tvrà nvng nøngmaq ò pvlàcè rì kà shvt mvlún ò íe. Døngman we tvrà yv̀ng cúnshì we, gvray ò tvrà taq kèní cúnshì we, gvray mvdv̀m yv̀ng shvla we tvrà taq kèní cúnshì we vsv̀ng rì kà nø kadvgvp ínìgø Satan pèí gvyaq ò dø wa mvlún ò wamekà yamukà taq kèní nøngmaq dvdvm lúnshìe. Herodí nø Yohan kà angó gúngshà shvt ò ínìgø Yohan ò dvgùng nvng yoí waò gvray ò døngman we tvrà rì kà kadvgvp ínìgø shvt mvlún ò tvrà íe. Vbìsì yv̀ng nø Yohan nø døngman we tvrà dvpvt angó gønshaq dvbǿmshì we kàtutù shú pè íe. Herod nø døngman we tvrà kà gvyaq ò dø wa dvzaqshì nø angó ang vdè ò dvgùng nvng ang vdè ò màshvla we dvgvm kà dvpvt cúnshìe. Wemè nø Satan pè íe wakà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Herodí shø̀n ò dvkv́m kà nø jø̀ngjǿng nø lv̀ngdø̀m nø mvdøng mvmvn we màshvla we tvrà íe wakà angí sháò. Angí sháò ínìgø angó dvkv́m kà kà, dvgvm kà kà tvlē ò, byóng lé ò tvrà màvl nø, weyv́ng ang nø vløpshìe, mvrà yv́ng wa vløpshìe wa nø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Jø̀ngjǿng nø nøngmaq gvray ò angcǿngcè rì dvpvt dvdvm lúnshì tvrà nø nøngmaqí vsv̀ng kà dvkv́m we dvkv́m kà rì lv̀ngdø̀m nø mvdøng mvmvn we tvrà íe, màshvla we tvrà íe wa ínìnø nøngmaq nø døngman we tvrà taq byóng lé lún ò nønggø̀n kùngà vl ràe, byóng lé lv́m gø vkyv̀nge wamekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kàòà.